Alala nü mükheahlah ichu. Ichu mülang kiura. Tüsho imung ju agiba. My name is something you can do. My name is Akswani Didi. Ichu akhuhdangnü khita ni, agi ni do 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 sha ju isa limberü kheahkhi la. Ele kheahkhi le khita bi shi bi ni awa do. Tüsho ichu akhuhdangnü shi do ba simi kheahkhi shi do ade sirel na khindi binda ju. Ei kum ju ane mala. Kheahkhi ya, ya sü Christian chang, tüsho Hindu bo chang. Hoju tüsho ini si. Jide ini phone ching bi kya, dim kalang ching. Arshi road ali ha ching isa Pungro town ching la rubo, pir kalang ma nyin sha rubo shu rubo. Juju, sa hu agi di she do. Hade, dale juju she di atsu bu lagi la. Aya, yim chung ra aki are ago. Bye bye. Tomorrow is the mokba queen. Ichu chini chip she ma jibu si kya, isa Pungro town ching imyan bi kalang la da. Ke iya jiba shi ma jibu shi agyang du cho da. Tak te do du cho am, agyang. Nuna de bina wa du shi welcome cho da. Ina ta do, I thank you so much. Tani shu ki agya ba shu sa gin tu ma participate sibu si da la na shi mala du shi ju mu to wa shama wa do. Imlo hekte ma zi. Ina kin mani tsiba juju aki ki a de she hu ju she. Ai ka funny song la ngali. Aku de ju ha tsiba, du shu a shu de ju. Isa na ha kip ju, isa na kip ne, ki de tingin de sama de she ki de kya ne la, shu na tain shi. Guza ba ni ni kim ro she ki de kya ne la, shu na tain shi. Ju ju ka isa sama de era bo ju she, a ulung bu ju, shi do ulung bu ju. Shu nü gari nü tayin shin. Te ju ching la dang da ya. A shu bu ju hu ju sü ba de. Ha ching ju bir bu sha ri ba la ki re ju a ki ye sang de ke nü. I ju ju lang she tsi ji ba de sa. Ha ju ge de ju sha ching yu a le. Isa Pungro town ching yu a da. Isa ju bi ding yang kali a ri ke le. Suka. Isa na na de lang tsi ba a gi ba. Yu ji ni yu game ching ju. Ngümdo kuchuk nü salad sa ba. Kali isa na na agi na wa. Tüsho auru nü salad sa zo. Auru nü salad sa zo. Ngümdo kuchuk nü dra salad sa zo. Yi bu yi bu yi jale. Dali kita item sü dakdo na ju gul pa do dali ke. Sü ba. Iju hau jaba, iya gimji ang dena agi besan. I believe that Jesus is for your best tomorrow today. For your handsome and your heavenly I believe that Jesus is true. Baba, yeah. Ah, I believe the same, the same Christian, same, the same Hindu, same, the same Muslim, same, the same Pentecost, same, the same Pentecost, the same influence, same, the same Isa Pungro town area both. Alala Isa yuniro roko langa de. I believe that Jesus is the one. Yeah, for your best tomorrow and today, for your handsome and every ever lives above. And see, I believe that Jesus Wa bai, wa. Chi, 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 ra husky wa gama ba ala, yeah. Idol ni bo cheng, Jisu Christian cheng, Jisu Hindu bo cheng, Jisu Muslim bo cheng, Jisu Pentecost, Jisu Mister Christ, Jisu Influencer bo cheng, Jisu alo dagi ba Isa town, Pungro town area bo cheng. Isa alala ha yambo khülang. Show you my angel, my darling baby. Don't let my breaks and all that me wa, baby. Yeah, so to to give me be to my attention. Yeah, every to give me be my just for attention. Yeah. Saramati sabokoile biboi sabora tension ya. Likimro sabokoile biboi sabora tension ya. Show you manjo, you my darling baby. It's a little more break tomorrow, so me, papa, baby. Wow, wow, wow. Shoot it, shoot it. Wow. Yeah.